तोहरे सब स्कूलवा के तैयारी होइ गयो? हाँ अम्मा, हमरे सब तैयारी होइ गए। हम आपन ड्रेस व्रेस पहन लेहन, रुजिनी आज विदाउट ड्रेस मा जाती बाटी। ऊ काहे का बहिनी, छाटे वाटे ना का हो आपन, हाँ? शीला, रीना, तू दोनों जनी आपन ड्रेस व्रेस ना धोया बहिनी? धोए है अम्मा, धोए है। अबे सुखान ना रहा नीक से ना, कहीं हम उहाँ काट के आएन तो संझवा छाट के फैलाए हैं। अबहीं झुरान ना रहा नीक के, यही मारे हम कहला आज विदाउट चली जाई। चला ठीक है, कोनो बात ना, एक एक रोटी खा ले, जा, जा, जा बच्चा। हाँ, नहीं भुखाई जाबा तब सब स्कूलवा में। रहे दिया अम्मा, हमरे सब न भुखाब ना। अबहीं मेरी जान भाभी रोटिए ना सेंके हैं आज। ऊ काहे का? पता ना है अम्मा। हेलो, हेलो। हाँ, के? अच्छा, मीना दीदी? अच्छा, अच्छा। हाँ, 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 अम्मा भले हैं, भले हैं। अच्छा, आवती हा? हाँ, ठीक है, ठीक है, आवा। यह देखा, अबहीं ये चार जनी कम रही, तीन जनी हमरे मुड़वा पर कोदउ दरै का, चौथवा अउर वहू आवत बाटी। कहो दुलहिन, ई बतावा, रोटिया काहे के नाय बनायू, बतावा? आज तीनों मिली काव खाइके जइहें, वैसे भूखे जइहें। अरे तो हम काव करी, चार चार ठो खइयक बिंद पैदा कइ देहे बाटू, हम सबका ठेका लेहे बाटेन? आपन बेटवा सबेरे उठ के तैयार केहेन, ओका बनैन, ओका टिफिन पैक केहेन, अब ओकर गाड़ी आवे तो स्कूल जाए। तोहरे तीन तीन ठी जवान बिटिया सबका राखे बाटू, मूड़े बैठाए यहाँ, बियाह करे का ना, ओका गवन करे का। अब पठाइ देबू सुबेरे खेते मा बोझा ढोवे का, गोहूँ काटे का, तो हम कौनो ठेका लेहे हई, सबका हमहिन बनाई खवाई? अक्को जनी घरे हींगी में पानी ना डलती। आए तो कहाँ कहाँ करिहैं, जो खेते करिहैं तो फिर अंदर ना कर पइहैं, अंदर करिहैं तो खेते न जाए पइहैं, खेतो के भिरिया बाए है सैतिया। खेते के भिरिया है तो काहे हम ठेका लेहे हई? सोचे के ना चाही, बस बैठे बैठे पहले इनका चाही। आहि रे मोरी मइया, बिटियन के जाती हमार केतनी गति बा। भगवान हमें बिटिया का दइ दिहिन चार चार ठो, ये जान लिया जैसे हमार जिंदगी नरक कइ दिहिन नरक। एक ठो बड़कई क बियाह केहे हई, वहू बेचारी के सुख ना है ना, फोन फाटा आए रहा, का जनी काव ह उनका, वहू आवती है। आ जब ले जाए, ले जाए वैसे फूंकी आए बाटू, बिना सोचे समझे। अपने बिटिया क गुण सहूर ना सिखौबू, ना पढ़ौबू लिखौबू, तो अइसे सब लौट लौट अउबे करिहैं। हे अम्मा, रोवा ना, रहे दिया, हमें सब बिना खाए चली जाब अम्मा, लेकिन तू रोवा ना। नाही बहिनी, का करे बिना खाए जाबू बहिनी, चलते ही हमहिन रोटिया पोई। रहे दिया अम्मा, स्कूल में बहुत देरी होइ जाए अम्मा, फिर हमरे सब क्लास हम टाइम से ना पहुँच पाउबे, रहे दिया, उसका खाबे दोपहरे। बतावा ले, हमार बिटिया ऐसे भूखे चली जाती, खेते करे कि घरे करे। इतनी बड़ी गरीबी हमें भगवान दे दीन, चार चार ठो बिटिया दे दीन। हमार जिंदगी तबाह होइ गे, तबाह। ऐ काव तबाह होइ गे? तबाह होइ गे कि बनि गे? जवान जवान बिटिया देखत ना हो, एक एक जनी जवान है उलरत जाती बाटी, टी शर्टा पहिन पहिन, जींस पहिन पहिन, हाथे में मोबाइल लइ लइ के क्लास कीन जात बा। ये सब पढ़े जात ही कि बॉयफ्रेंड पटावे जात ही? जनी देखा, लइके जाती हैं फूल, बॉयफ्रेंड दिए ताईं। अरे, ये तोहार जइ बिटिया है ना, जइ दिसा का भाग जइहें, भाग, एक्को के बियाह गवन ना कइ पउबू तू। जवन एनकइ सबकइ चरित्तर सहूर ढर्रा देखाती बा। अच्छा भाभी, ज्यादा ना बोला, फूल लइके जात है टीचर की ताईं, समझियो? एतना ज्यादा आत्ती ना मचाए दिया करा, कुछ सोच समझ के बोला करा। तू पढ़त लिखत रहू, तू नाहीं लइके जात रहू? बहुत उँगरी उठावत हू, अउ कपड़ा पहिने केउ नाहीं खराब होइ जात है। चुप रहा बिटिया, चुप रहा, ना लड़ा झगड़ा बहिनी। तोरे सबके वही है घर दुआरा, जब तक बिदा न कइ दी बहिनी तब तक लड़ा झगड़ा न बहिनी। बड़ी भौजाई हुए बहिनी, इनसे लड़ा झगड़ा न बहिनी। नीकी हुए बेकारी हुए, हुए तो भौजइये। अरे अम्मा, तुहिन त भौजी का खपड़ी चढ़ाए नी बाटू। जब्बै हमरे सबका बिना रोए रोटी संझा खाए के नाही मिलत। अरे मोरी बहिनी, अरे मोरी बहिनी, आइ गई बहिनी, अरे मोरी बहिनी। अरे मोरी अम्मा, अरे मोरी अम्मा, अरे मोरी अम्मा। दीदी दीदी नमस्ते। नमस्ते। बनी रहा बहिनी, भगवान बनाए रहे बहिनी, नमस्ते नमस्ते। का भा बहिनी, नतिवा काहे ना लेके आए हमरे? अम्मा, बेटौना खबरे ना आए देन ससुररिया वाले। हम कल आइ के यहीं चौराहा पर बैठाइ दिन बंगलिया के दुकनिया पर। कहिन ना, यही सवारी पकड़ लिया, चली जा। 50 रुपया दिन अम्मा, बस, और कुछ नहीं दिन मोरी अम्मा। ओ काहे के बहिनी, काहे यही मेर के पठाइ दिन? अरे अम्मा, कहत रही तार बाबू बियाहे में हारा रहे, हारा रहे सिकड़ी, सिकड़ी नाय दीन, अबहीं तक हमका खवई मा, अबहीं तक हमका नाय दीन। और गड़िया जौन हारा रहे, ओके आधे पैसवा दे हैं, आधा नाय दे हैं, वही 25000 उधार के हैं। कहिन हमसे जा, तू चली जा, जइसे तोहार तीन बहिन रहती हैं, वइसे तू रहा। या तो अपने अम्मा से कहा, एक बीघा हमका खेत लिखाएँ, या तो 25000 रुपया दिए। जब तोहका हुआँ से लेके आउ, फोन करके बतायो, जो तोहार माई दादा मान जाइएँ तो। हाय रे मोरी मइया रे, मोरी बहिनी, करमवा फूटि गा हमार, कहाँ से देब बहिनी? एक ठु तार बाप बाय बहिनी, दिन रात दारू पियत है। एक ठु भाई बाय बहिनी, उ कमात बहिनी, ओके मेहररुवै लड़िका से नाहीं छुट्टी। कहाँ से दिया बहिनी? तोहार तीन तीन ठु बहिनी है बहिनी, दिन भर ले खेतवा में खटती। कहाँ से दिया बहिनी? भगवान, हमरे बहिनी के जिंदगी बर्बाद होइ गई राम। हे अम्मा, चिंता ना करा, हमरे सब पढ़त लिखत जाई ना। हमरे सब कमाए माई के दीदी के दहेज भरबे अम्मा, घबरा ना तू अम्मा, घबरा ना अम्मा। इनके सबके नौटंकी शुरू होइगे, शुरू होइगे। तीन तीन जनी भतार काटिन कम रही हमरे छतिया प कोदव दरे का, चौथउआ अउर चली आई। कहत तो हई एकदम से नरक होइगे बाय, नरक जीव के। है नहीं त स्कूल जाती हैं, देख लिया इनके सबके, कवने मेर के जाती हैं हीरोइन बनी बनी। हुआँ जात ही लड़िका पटावे, पढ़े नाहीं जाती। अब बोलत ही अस कि बोली के आगे इनके सबके जवन है, पथरो पिघल जाए, पथरो। यह मेर के इनके बिटियन के बोली बाय। और नौटंकी देखा बूढ़ा बिटियो के। आई बाय बिटिया ना, अब खूब जवन है बूढ़ा चोराए चोराए, चपराए चपराए, खूब बान्ही बान्ही गठरी दियत ही। जब्बो जवन है करे ससुररिया वाले, ललचाहक ललचाहे रहिगे। जौने बूढ़ा दियत ही इहाँ चुप्पा चोरी ना, वही से उन्हन के मुँहा अउर बढ़ा बाय, अउर लभका बाय। भले बाय बूढ़ा, फूँका खूब, घरे के धन जवन है बन कइ डारा। हे दुलहिन लखा, एक बात कान खोल के सुन लिया, हमरे बिटियन का बिना मतलब के अंगुरी न उठावा करा उनके सबके चरित्तर पे, समझिउ? पढ़त लिखत यहाँ पुअस मेहनत कइ के पढ़ावत लिखावत हइ, खेती म दिन भर मरी थी वही में। और ऊपर से जवन है यह मेर के तू कहत हू। जब से उतरी है, कहूँ हमरे छोटकई क कहबू, कहूँ बड़कई क कहबू, कहूँ रिनवा क, कहूँ मिनवा क, कहूँ सिलवा का। बतावा, तू कमा के खवा देती है? पैदा हम किहेन, पालन पोषण हम, अपने बिटियन का हम ना जानती, हमार बिटिया कैसी है? मने पहिनत ओढ़ती हैं, खात पियती हैं, स्कूल जाती हैं, हाटे बजारे जाती हैं, अपन टहल करती हैं, तो खराब ही हैं, हैं? घर मा कोने म बैठाए रही, तो जब खराब होए के रहे, जब्बो खराब होइ जइहैं। एक तुहिन यहाँ पतिव्रता, पत्नीव्रता, जौन पवित्र यहाँ पूरे दुनिया मा, अउर बाकी सबके बिटिया छिनारिन बाटी, तुहिन यहाँ एक लखमन तारा से आई यहाँ। हाँ तो भइया बाबू हरे देख लिया जा, हमार पतोहिया केहि मेर के हमरे ऊपर शंका करत है। जब से उतरी बा तब से हमहूँ क कहत है और हमरे बिटियनो क कहत है। यही मेर से अति मचाए हैं, बतावा इनके साथे हम काव करी? हाँ तो भाइयों बहनों नमस्कार, ये वीडियो किसी के ऊपर भी आधारित नहीं था। कुछ इसी प्रकार से हमारे गांव देहात में किसी किसी परिवार में इस टाइप का बर्ताव किया जाता है। बहुएं ऐसे करती हैं, तो उनको ऐसे नहीं करना चाहिए। बिना अगले के परिवार को अच्छे से जांचे परखे किसी के ऊपर भी उंगली नहीं उठाना चाहिए। तो आशा करती हूँ आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।